Kardom, neli kachinghon, khei longri, jutang jubat, lammet lamchong, pindeng sumpot, kachinghon kedo-an a-Karbi aphan neli ahin pen, ning kangsam lapen, kurvangthu akardom pajirlo, kardom. Pi apot ma, pini nongve neli, lapu-an apor sitame neli live vang nangkok, lake lalo. Non malom neliphan, BJP along chondun pruphra a-osomar atum. Penang an neliphan meme henono nangkipu penang an dolo. Neliphan nening nangpabi aphan, neliphan nening nangpabobi aphan. Penang an dolo. Lasi, neliphan non alanglitum, press meet ta do thattha lapen ke, dolo alangtum jongjong methang account pen sitame alangtum penang an alanglitum damlo. Meme henono lo nangkangton, nangkangthi, nangkipu, nangkiningje. Lasi nanglitum neliphan rong arak along an case paleji pusi nanglitum haladak, nangmethang methang a-page pen neliphan nang mention pon pameka pameka si nanglitum kechetok. Neliphan nangketok, neliphan nemen mention pon pameka pen. Pini sitame Oijeng pu ne pini amen lake fake account ningselo, lahai ke alanglitum amatsi neli amen ta ningje dam tungte, jong dam ta ingtungte. Alanglitum a fake account ningselo, lahai ke konane Oijeng tho, konane Hamle Teron tho, konane a-number tangho, konane lason pu ke hedi, latum fake account ningselo. Lasi, ne ahokpet si ne kamatha, nephan kalilik kalanglang nongno nangkejo. Accha to nephan abang ke, methan pen sorlo atum aphan si ador kepangbar pusi nangpu. Lake madu asor lo atum sitame lake arjuri. Lapen ke lake ne pangbar masi pangbar damde. Nangtum arju pamekar lo pulote laso alam ke thangta ladak monit pen methan aphan kepangbar dam alam vang masi vangve. Nanglitum jongsi neli ke monit aphan kangton kangchilok pusi nanglitum leader lo ma, lason lo ma, ot kelangno kangton kangchilok pu. Hari ne lapu-an adin ha Facebook chingpu ta komane aphan si ne ington non share pu ta ave. Komane aphan si ne lason kejongdun pu ta ave. Ne party along kedodun ta komane Tuliram Ronghang aphan sitame ne jongdunde, CM aphan ta jongdunde, madu aphan ta ne jongdunde. Si ne pini arni an ke nanglitum nephan meme henono. Nanglitum jongsi monit pen chingki, nanglitum jongsi monit aphan ke nanglitum ke ingtonte ingchithe pulo nangtum chon pruphra he. BJP along kachongdatdun, BJP a-party along kachongdatdun a-osomar he. Nangtum amen ta en ingtungte, nangtum amen nangke-en ta hijim det ne ke. Lahai a-osomar atum he nangtum aphrangsi nangtum methang a-ot adur chepakeng tha. Nangtum methang a-ot adur kodak lo keme. Accha nangtum methang a-ot heno mele lang oi, pini nephan Oijeng pu amonit nephan nangkepo se. Laso ahipi aphan he rong arak along case pidampo pu. Hari pidam noi, mentur ke pidampo, pini tong pidamji ma, penap tong pidamji ma, penapdik tong pidamji ma. Ready ne ke. Labangso case si chonghong loklo. Pidam oi da. Pidam oi, jongsi nephan case kepidam pen rong arak along ta nephan a-case nangdengdet pen jongsi nephan nangkangsaiji pulote lake hala Bidya Sing Engleng akehai aphan, MLA Bidya Sing Engleng aphan, lapen ke hala Karbi arat aphan nangkangton, a-Bihari a-Bengali atum aphan, Munna Chauhan lapen Deepak Dey aphan nangtum ingsai paphrang det tha, lale ne Rishika Millikpi aphan ingsai non. Ta nangtum keme, monit keme ingse pulo, BJP along kachongdatdun a-osomar atum he. Nangtum ke monit keme ingse pulo. Hala Oijeng pu atum he. Nangtum ke monit aphan ingtonte ingchithe, nephan ke inut kangtonthek a-leader, kangchithek a-leader. Sa ne la-an nening kithi sitame nangtum aphan nangkangton do ma. La-an nening kithi, ne live kevang nening kithi ta nangtum aphan ne ajat ta nangpupe mati. Jontu januar pensi nephan nangpachingbar dam pu nangkipu ta ne nangtum aphan nangpu ma, nangtonser do ma. Ne ke ning aklong pensi kachesongji aphan ning hang, Karbi alongri kachinghon ajoine si ne kachesong aphan si ning hang. Ne ke nangtum aphan nangpherere. Echet ta nangpherere. Jail kejangno aro ta ave. Jail kejangno aro lake. Janglongle pensi jangbor-idet lo pu ta aro ave ne pherere madu ta. Jail ta kejangji kenangsot pute jang nangpo. Aro ave lake. Jail kejangno aro ave, kithino aro ave. Ajat ave. Nanglitum ke ington thekthe pulo BJP IT cell along amuvang ave osomar phruphra atum he. Nangphu atarlok kave osomar atum he, nangtum ke ington thekthe pulo, pi apotlo neliphan ington ra dingte? Pi apotlo neliphan ingcham nangkepu? Pi apotlo neliphan hi ipi nangpu? Pi apotlo neliphan thekere nangkepu? Pi apotlo neliphan hala kosam yong nangpu? Kalimai pu nangkepu? Nanglitum ke ington thekthe pulote nangtum alam ke milok si neliphan nangtok nangpo ke. Pi apotlo neliphan ington ra ke ente? Kopilo neli nanglitum aphan nangchopho ke? Nanglitum tong neliphan comment nangpidun paphrang ma? Neli tong nanglitum along nangtokdun paphranglo. Nanglitum ke post along chelang tha, neli inut along ta nanglitum aphan comment nangtokdunde. Ma cholo ta neli comment nangtokdunde nanglitum ke post along. Lasi aphrangsi nephan nangsaiji pulote Bidya Sing Engleng, MLA Bidya Sing Engleng aphan ingsaidet tha. Lapen ke hala Munna Chauhan, lapen Deepak Dey atum aphan ingsaidet tha. Lasi nangtum rong arak along nangtum case pidam pupo. Pidam oi. Aron do ke nangtum ta. Ako neta nangtum aphan case nangpidam neta. Lason pulote kechipidam. Karbi hijan chepathi rup khangjang nang. Chepavirdet khangjang nang Karbi hijan. Lapu case kechipidam top chepachilap nang itum Karbi hijan atum. Hamlet Teron pu ta inutlo. Lapen ke la kosam yong ta inutlo. Ahok nephan nangkipudun a-Teron asor an, negative comment nangkipidun a-Teron asor an along ke neta nemen chedamlapji ti. Neke ningjelo, lake ningjeveklo neke. Nemen chedamlapji nephan apa nangkipudun apot. Party alam pen apa nangkipudun apot. Hari, nangtum pi apotlo nangtum lapu-an si nangtum party alam pathere ke. Hari ne APHLC along ke chesong buling tong nangtum meme henono ju meme juno nangkangtontong ne chechagi ma. Nangtum nephan apa nangkelangselet. Nangtum nephan nangkelangselet ke pindeng sumpot chingthangthip. Karbi aphan inghonthip, Karbi alun alam aning dokpik. Laso abangpi ke pusi nangtum nephan nangkelangseletlo bo. Athe nangtum ke Karbi alun alam, Karbi apindeng sumpot ke nangtum ke nangli ning masi hanghe. Pe nanglitum na aphan ke pacho baita ke li thupar nanglitum ni video lang pamika si nangtum nangjongdun nang. Methan pen monit aphan ne kepangbar dam kali mati. Neli jongsi methan pen monit aphan pangbar pulote neli lasonsi ningje. Itum so-arlo aphan ke methan pen ador isivet pusi nangkepuji. Ador isivet nangkepi, methan pen itum so-arlo aphan ke ador isivet si nangkepi pusi ne ningjeji. Ne lason ke ningje kali mati. Dak Orunodoi ke itum aphan ke lapu-an anvet lapu-an anta party nangkapathe, APHLC atum aphan pulote pipelo, konane Orunodoi, konane Congress ta ho, konane SDC ta ho, lahai atum aphan party kaprek ta aphan ke pipelo. Pu alam si ne kaningje dam mati. Apa anvet ta? Pilo ne methan aphan pangbar ke? Keplang keplang atum comment nangtok, methan namlong atum comment nangtok anta me. Ador ke sodak mati methan ador ke. Ne monit pen tong pangbar dam ma? Monit pen le pangbar dam te methan si homan chit puchi pui bo. Lasi hala inut banghini asor lo atum ta nelong comment nangtok na he. Ta kaprek kaprek along ne comment thek-onlong. Democracy aron ateng lo pulote opposition party atum ke ruling party atum aphan kejongdun nang ta aron do, a-right do, nangpudunre ya kam vi nang. Nangkejongdunji a-right do. Lapen ke nangtum jongsi nephan case pidamlo pulote dak case pidam. Athe nangtum nephan akalimai, ajat pirthe nephan nangpujak. Ako ne ke nangningjeveklo. Nephan non ladak party alam pen nangtum amuang ve konane nangkejongdun a-comment kejun atum an along ke ne ta nangpaphopo nang. Men list kori laplo ne ta. Teron ko bang ko-ansi do ma list kori laplo ne ta. The nangtum nephan ingcham si nangkipu. Nangtum le nangpupe te ne pilo nangtum aphan nangpuji. Ne komat nephan ne bang nangchurire te ne pupe mati, ington un tap te mati. Ahok ne hala pindeng sumpot kechingthang, ne ning dokdunde re ma bangpi atum aphan pulote ne pudun. Lake ne keningjedun lake. Sita ne kemesen a-video kepaklang atum aphan ne chejodunde. Konane hala dak nangtum BJP a-meeting along ta ne comment nangketok nangjunodun dak pu ne ave. Nangtum si nephan comment nangketok un paphrang mati. Hari ne, nephan nangketok un cheng komatlo. Dak Korkanthi ne Mahamaya ne IT cell kechekrong atum, BJP IT cell kechekrong atum. Latum si nephan nangtokon paphrang cheng, neke nangtum along nangtokon de mati. Lasi nephan nangsainoi. Nangsaiji pupo nangsainoi. Sita neta nephan jongsi nangkangsailo pulote Bidya Sing Engleng aphan ingsai detha. Muna Chauhan aphan ingsai detha. Lapen Dipok Dey aphan ingsai detha. Anlo pulote nephan nangsainoi. Nangtum Facebook along meme henono nangketok pen therakji mene, hem arlo chilu chok mi mene, chonun hai hedet mikji mene, chesongdun hai hedetji mene puthot nangtum nephan nangkematha ma. Lake nangtum comment tun ne pen ta nangmathari. Athe kachesong nening kehang pensi kachesong. Komane a party atum le nang-arjapdunde detha. Komane le ne party ajangbong le nanglangdun prong ta neke, ne methang ne inutvet jongjong tame neke chesongpo. Lapen labangso kachesong nephan nangmathari, ingtonkokji pu nangmathari. Ingtonkokji pu nangmathari nephan ke. Laso kachesong along ke. Party angbong neke chesongdun, a party angbong le nephan nanglangdun prong seta neke nang-arjapji neke. Athe ne komane abang apharman le ne pini laso party along neke chesongdun kali. Ne khei ne longri aphansi ne jongjong chesong pangtar ke ne thekthe, isi bak a party ne chirip nangji pu ajoine si ne pini APHLC along ne kachesongdun, kachelangdun, kachesongdun iji, kachepatir iji aphansi ne kachesongdun. Inutvet jongjong ke chesong thekthe, chesong puta piniji party hoi aphansi ne chesongji pusi pini ne APHLC along chesongdun. Ne pini APHLC atum le nephan nanglangdun prong ta ne, ne inutvet tame ne chesongpo, ne inutvet tame ne chepaparpo. Lake nangtum comment tun ne pen ta nephan nangmathari. Nangtum pini BJP IT cell, pini BJP along kachongdatdun, sikai isi hini pen kachongdatdun ajoine pensi nephan nangtum, nephan kali kalang lang nangkeningje pensi nephan nangpatotjoi pu ma. Neke totjoije. Mentun ne pen ta totjoije. Ne nephu keso ne si ne ingni joichotji pu ne nangpulo ke. Hem dojoi mit, mai meeting at, mai thai ave arni ta hem dojoi melam chesong. Pini keduk atum aphan pulote phrong phrong rinrin ekdom si takun ok kechoson ekdom chebor turtur chebor rinrin. Tangka poisa kave keduk atum aphan pulote. Keplang atum aphan pulote nangtum chupudam hai ma, chuningjedam hai ma. Komat abang pusi chuningjedam abang do. Keplang atum aphan. Pini MLA Bidya Sing Engleng tangka do tahai, hala aphan ingsai un-e puthot nangtum chitin kong ma. Ingsai vek nang nangtum. Lapen ke non nangtum chemathadam ke rong arak recho atum aphan ke nangtum BJP IT cell atum nangtum BJP atum si aman pipe pusi ne nangpuji. People aman pipe. Kali ta rong arak, kalang ta rong arak. Rong arak long pale, kalang ta rong arak, arak long pale. Hari, itum arecho ingthirji ra recho lake. Kali kalang amat le, kali kalang la chichi chacha alam le kepon-et nangji alam kali. Lapen haladak rong arak atum ta achichi chacha alam ke dengdun-etji akam asi ave. Non ason jo itum Karbi Anglong aphan nangkepatherak. Karbi Anglong arat aphan amahang kapangting. Non konane kachongdatdam a-osomar, konane achar kacharli a-osomar atum asa ketherak nang. Nangtum Karbi Anglong MLA ke lapuson si kecheplang, lapuson a-ot adur si kacheplang pusi bang kipu renti. Ajahak kachongdatdam a-osomar aphan ta. Te lahai kechoklem ot vekvek a-ot kelangno kechoklem vek kangsai nangji adim along ke ingsaise pini lapu-an vet alam lata ne video lang pame kate lake thangta ladak pini ave. Lapen neliphan kangton nangthokso o henopik lake lason pulote nephan nangpo atum ke ingtonte de nangpo. Pilo nephan ington ra nangkente? Pilo nephan nangpo ra nangkente? Pupi de nangpo ke. Nangtum jongsi ahok pen inut dode Longkiri Tisso pu ne alangliphan ne cheropik kaita. Inut BJP pusita me alangli ke monit aphan man pithekpo. Sita laso abangphu cheparjam chot non neli theklong-elo. Neliphan ne pilo lapu-an sita alangli kecharli lo charli sita abangphu jongsi neliphan lapu-an pin aki juno methan nangpang-uk neli video alongsi methan nangpang-uk. Lake neli kang-uk kali lake nangli Longkiri Tisso si kang-uk neli kelam si kethan. Neli lam than bong angbong si nangli nang-ukdun ralo lake neliphan abonai kali nang methang si lam chethan. Sorkar pen Simonto Kramsa, la Simonto Kramsa pu non nephan live video nanglangdunbom atum an same laphan lam klar pitha. Simonto Kramsa pu amonit ta ek number lo, agyan kelang long, aphu atar lok ave, nangli jongsi Karbi pulote kopi pulo nangli. Neliphan lapu-an nangpu nangke. Nangli video along konatlo nangli ke post along neli nangkelangdun, konatlo neli nangli ketok along neli comment nangpidun, kijuno dak comment. Nanglitum si neliphan kali kalang lang comment nangtokdunpo. Nanglitum jongsi, nangli Simonto Kramsa, nangli jongsi Karbi pulote nangli kopi pulo ante. Nangli ke ching, neliphan ke kangton nangthok so, o leader lason tho. Si APHLC atum lason tho. Nanglitum BJP along kedun atum pi pulo neliphan ingcham sing no nangpu. Hi pi nangpu, pilo dai ni pi nangpu ke. Neli ke chokche pulo. Nanglitum ke chok atum pi pulo nanglitum lason alam nangningje ke. Ara, acha nanglitum neliphan hala. Methan pen so-arlo thansi pangbarpo. Lake nanglitum pachobai lake. Neli methan pen so-arlo aphan pangbar kali. Orunodoi poisa sari bas, 1200 ke so thupiklo. Karbi atum, itum Karbi atum ke mo apor election nanglelo pulote hor bebong pharo isi penta, pharo isi penta poisa cho-en dun arelo. Kopine penta cho-en dun arelo. Ilitum ke. Hala pilo. Hor bebong penta cho-en dun arelo. Ilitum a-vote kechejor dun. Kalima kalang. Lapen nangtum jongsi Simonto Kramsa, nangtum jongsi ahokpet nangkhe kechinghon pulote, kopi pulo nangtum kephlak nangke, a-party kephlak nangke. Nangtum jongsi ahokpet mesen pulote, nangtum BJP atum jongsi a-party phlakpledet pen kipi kipi pulote ne nangkepudun abang si ne pap kachirolo. Non ke nangtum a-party phlak oke. Nangtum a-video chipi seset mati, nangtum chipi ma chipipe kedamtang. Konat apolone la bit West Karbi Anglong apolone pine BJP atum nangtum a-video chipi ma chipipe majok theklong hur mati. APHLC nani pine Congress pulote jonghele kiduk longle apharlu chok tame facility pipon thekthepo nangtum ningje ma ningjeje. Ha? Ningje ma ningjeje nangtum. Acha nangtum nephan angkang sai pu. Monit pen methan aphansi kepangbar pu. Laso nephan ke monit pen methan pangbardet pusi nangtum nephan apulo. Nangtum pi pulo ante nephan ingtonrot ke. Nangtum aphan ta ne nangsai nangkokji. Nangtum nephan pi pilo jumi me juno no nangkangtonrot ke. Konane khonsing tok bi puta nephan ingcham ansi nangketok mati. Tezpur kechelangdam apot kali puta neta. Kali liapo nephan kalang nang bonai pi ke neta. Pachobai alam ke neta nangtum aphan case nangpi nangkokji. Pilo case nangpipedetpo. Nangtum dojoi today, inut banghini a-Karbi atum, nangtum lason kali. Nangtum BJP along dunnoi, nangtum nangpok aphansi kedunpo, nangpok kepangkrang dunnoi, dunnoi. Khei akesung ahut, khei sentiment ahut nangtum lason nangchepaklang dun dari. Chinilo bo. Nangtum pini lahai kechongdat dun pro lahai nephan angkangtonrot ta. Nangtum ke Bangali Bihari alongsi nangtum hajira kedun. BJP le hai data Bangali Bihari si kehai. Karbi le kehai kali lake. Ne madu aphan ta ne lason kipu tapte, ahok ne haipik. Haijai pusi mene monit aphan ne pinang pinung monit aphan pu tapte. Ningje tapte. Ha kecheng pen kijut ako mena ta nanglitum chek etame. Kedam kecheng si neli ning kithi cheng ke komat aphanlo, Joyram Ronghang aphansi ne ning kithi. Joyram Ronghang aphan pi pusi ne ning thi nangkoklo, alangli ta isi akechokche dolo. Lunsepo atum lun ketok ke majok aphan ta lun ri pupe. Kopi pusi ante lunsepo atum lun tokpo akitap bonaipo Taralangso along kejor rere lonte. Rat atum aphan panam nang. Rat atum aphan palun nang pusi kejor lo pu hadak. Pi pulo neliphan lun kelun pen nangtum lapu-an ta nangning nangkeso he. Laso alam pusi ne Joyram Ronghang aphan ne ning kithi cheng. Lapen puthot ne ning kithi tu inut amen ta cheteng ne erlo ho. Ne ning ki lam juno nangkipudun apot. So-arlo aphan lam juno nangkipudun apot. Koson miyong ho, Phangso pu, Sonjit Phangso pu ne pine. Laso amonit aphan ta neli, ahok neli, kangton ta ingtonte neli, aphak ta pupe, achainong ta pupe, alangliphan neli, lam pensi neli, alangliphan bujai bang kengser lo bang bujilo mati. Pini arni anta bang lam juno nangtok onde delo mati. Aki juno ki juno alam ketok pi pulo Karbi jan atum. Non nangtum BJP along kedo prong a-Karbi atum sitame nangtum ta chibuji nang. Komane jongsi APHLC osomar jongsi nangtondun serlo. Party osomar nangton serpo. Nangtum nanglam do ke akeme alam thanoi pakeng oi latum aphan. Itum Karbi angbong jongsi lapuson kachington kachingthi aret pulote konatsi Karbi akhei kachingthurpo. Pini nangtum hedi non nephan press meet nangdo thatha a-osomar atum. Lapen ke nangtum non nephan meme heno non nangkejongdun atum nangtum bangkep ne do. Nangtum pamai pera nangtum Muna Chauhan aphan nangtum ingsai thato. Nangtum Muna Chauhan aphan press meet pha thato, ington thato, pu thato nangtum. Pi pulo hatom mat pu hai hedet ke. Pi pulo ne inut so-arlo hem keboche abangpi aphan nanglitum kali-li kalanglang. Arnam si ke-ot neta, hem angtar ri dangtar. Kaboche abangpi neta, nangtong re nangne, nangpur re nangne. Nanglitum neliphan thek kere, thek kere nangpu-et. Hari neliphan comment juno nangpudunlo pote neli pilon, nening oi-edet po. Teron asor ke ne kachinghon thektiklo, ne kaita kachero verlo. Teron asor si nephan jumeme juno nangpulo pote, neta nanghir nangkokpo nangtumphan. Nephan ingcham kali pen ingcham nangkipu pulote neta, nemen chevanglote ingcham chemanpo pu nangkokpo. Non ke ne cheman thekthedetlo pu nangkokpo. Seta ne isi nening kechepathe dam, nephan nangkachinghon Facebook along ajirpo jirpi kachinghon atum nephan nangrap pik lapen nephan mesen mesen a-comment nangketok unpo, nangtum ajoine pen ne kachesong ingtonte ne. Nangtum ajoine pen ne karjapji. Nangtum nangkanghon ajoine pen ne karjapji. Ko-an-o ne itum Karbi atum pen, Bangali Bihari atum pen areng keso itum a-Karbi atum kedamtang haladak Diphu along lang oke jor along ta ko-an-o ne nangthululu nangthupi ak a-Karbi aphan. Lahai along pi pulo nangtum chesongdun ai det ke. Pini ne inut so-arlo ne jutang jubat pindeng sumpot lammet kepangchoi aphan ta nening hangpik ne. Pindeng sumpot kepangchoi aphan ta nening hangpik ne, abangpi aphan si nangtum kali-li kalanglang nangpudun. Pilo nangli pen neli, nangli neli comment pen reply kipi masap ta kecheton ave pini. Pilo, Simon Tokramsa. Nangli neli video nanglang un'edet noi te. Nangli neliphan aphan nangning nangso pote. Langledet noi. Nangli le kelang abang kali ke. Nangli le nangchingkidun abang kali ke. Nangli dele monit kali ke. Ladak ana monit kechingkime kechingkime. Ahokpet amonit. Agyan kedo amonit ke-ongpo. Nanglitum asonson nanggyan kave nangphotar lok kave amonit ke dak nangchingkidun akam ave. Nanglitum me-o pote. Kopi pulo nanglitum me-o pulote. Kopi pulo. Neliphan ente nanglitum nangkangton nanglang ke. Ingcham nangbonai nanglang ke. Ingcham sing non, nanglitum kemesen BJP le, BJP along kachongdatdun atum kemesen pulote, nanglitum ke monit aphan akeme si tok nangpo ke. Kopi pulo ante akheno nangtokdun ke nangli. Nangli hala Deepak Dee lapen Muna Chauhan aphan, nanglitum he, press meet dora nanglitum puthang tik, ningje tha. Nanglitum he jui-iri de. Rong arak ke jui-iri lake. Nanglitum BJP atum le kebonai arong arak kali lake. Hako pen nangkeplang. Arnam do hadak ke. Jui-iri nanglitum. Rong arak amen enveri nanglitum. Rong arak recho aphan jui-iri. Recho ke inut kangthirji ra bangphu. Rong arak ke isi kangthirji ra hem lake. Lan man chepaviri. Chinilo bo. Nanglitum ke neliphan rong arak along nangkangsai dampo, aboi pajokji pu ma. Hey, neli ke phere re. Challenge nangtum pen. Ne phere abang ma. Pilo ne kechokche. BJP along kedo asor lo atum ta nephan nangpudun nangtum drong lake. Kopilo ne nangmethan aso pen kepangbar ke. Alam ke kalima kalang, keplang keplang atum an arjom tha. Kepangreng halason ador keso keso amethan ne 15000 en main e. Netum arong ta lason amethan do. Ejon along si 12 13000 amethan do. Approve nangpaklang thek ne. Ahokvek mati. Pilo ne so-arlo atum aphan pangbar ke. So-arlo atum aphan pangbar be ke, methan pen pangbar be ke ne. Monit aphan pangbar be ke ne. Ahokvek kalima. Election apor pulote itum ke pharo isi pen ta chojordun arelo, vote ta. Horibong pen ta chojordun arelo. Pharo pharo pen ta chojordun arelo. Lapen ke campaign ta campaign ivek mati. BJP atum campaign i-e ma. Orunodoi amen pen meeting hangpo. Orunodoi amen pensi pine so-arlo aphan pangrumpo. Kalima kalang. Lake ahokvek mati. Lasi ne ke, neli ne pap ave, neli than, nening aklong, nening ingthirjir pen, komane BJP an kelang selet aret pen le, neli kaningje kali. Mo kevirji pulote virrap peji. Hala BJP along kedo Karbi, Congress along kedo Karbi, APHLC along kedo Karbi. Asong asong dopik Karbi atum, la-an akedo Karbi ta itum virrap peji. Nangtum pisi mathalo. Lapen nanglitum he di, la BJP along kedodun kachongdatdun a-osomar atum he, inut banghini atum he. Nangtum BJP atum det ta, nangtum mohila ta, nangtum hala pini atum ta, la youth atum ta nangtum ingni pek ra nangtum Bidya Sing Engleng aphan nangtum pini hai ma. Press meet chedo hai ma. Netum MLA, lapu-an MLA netum ko-an kepathe MLA si pini ason nangcheplang pidet ke therak memelo pu nangtum press meet chedo hai ma. Rajesh Teron Milik, lake nangli nangchejokdunelo ke. Nangli ke leader, a-ot avelo ni party kedun. Nangnelo. Nangli pilo neliphan apu nang ke Rajesh Teron Milik. Nangli neliphan pi kam lo party nangkhang nang ke. Nangli methang chematha noi. Nangli methang an van ta doma ave ma. Nangpiso nangso aphan ni chikwai an ta doma ave ma. Nangli la-an chematha noi. Nanglitum jongsi lapu-an Rajesh Teron Milik. Lapu-an nanglitum jongsi kethek kereret pulote. 215 ta post kar, teacher post pi pulo nanglitum chekhang thekthedet ke nanglitum kecharli do nang no ke. Pi pulo ke chege biphan papiet ke. Pi pulo nangtum chekhang thekthedet ke ladak. Nanglitum jongsi ni, BJP along kedo Karbi atum si 215 ta post latum si chepalong laplo pusonte, nanglitum aphan nangchorudun athai do-i. Pi pulo nanglitum si kai si hini pen neliphan nangkangton ira nang ke. Neli leader ot arli pu pilo leader ot kalidetpo. Pilo neli ni, neli la-an nanglitum aphan nening nangkangton nang pine puta, nangkangton pu nangtum pu nangkiputa ni. Neli nening kechini se kete pensi nangton apuchot. Nangton ma neli. Acha inong so phak so nanglitum nangpu ma. Nangpupe mati nanglitum aphan. Acha ta nangpupe mati. Ahok nangli kipu, humson be. Angton a-Karbi ke virve. Ahok lapu lang plang plang te virve pu nang nak. Sita angton pen angkur pen chematha dam tha. Vir ma virve ma chematha dam tha. Ha? Hala he. Kheroni along Kopili constituency along Bihari nangvoi plak ke Karbi kevir kalilang ma? Howraghat constituency along Bongali Bihari nangvoi plak ke Karbi kevir kalilang ma? Langpher constituency along Bihari Bongali nangvoi plak ke Karbi kevir kalilang ma? Sala, kaningje ta ke hai sala. Konat nangphu atar lok pensi nangli lason alam kaningjelo. Nangli ke Munna Chauhan aphan le hirdam non. Munna Chauhan aphan ta hirlo netum ke, pulo ke netum ke, pechel si asong mata. Una ke pulo ke netum ke, ningjelo ke netum ke. Nanglitum pi pulo ningje haihedet ke. Pi pulo nanglitum. Nangli Karbi kalidet pusi nangli Rajesh Teron Milik, nangli Teron Milik ta chetokri. Nangli ke Chauhan chetok noi. Nangli Karbi kalidet pusi lapan po haihedet bo. Sala therak re nangtum, therak mangve ingri mangve nangtum lam nangkethak te ke hai. Lapen la Bikrom Tisso Rongchiti pu nang therak re ma nangtum ni Facebook live along nangtum nangkelangdun konat ajakong pen lo. Nangtum hala press meet kedo he, ar MC insan si do. Pida mai da, rong arak along pida mo. Nang pida impo bo, pida mo. Rong arak ke kijui kali, achichi chacha dalam pen ke hadak nangkangsaiji akam asi ave. Sala. Nangtum BJP along tangka poisa do-o, leader atum tangka do-o, putang nangtum cheparok kadun ma. Nangphem ke anta doma ave ma, anta cholong ma cholongle ma, lale chematha noi. Nangtum amukha sala. Aphrangsi nangkecharli do pulote nang sakori kelong aphan nangchebor-idun noi. Non jongsi nang apor keme ahut, akan keme ahut jongsi nang sakori aphan nang berun chekche pulote mentulo nang sakori kelongpo. Mentulo nang sakori kelongpo. Akan kemelo ke non, nangtum ke non ke netum aphan nangkangton unta kalilo. CM aphan si ani vang dam nangpo ke. CM aphan si ani vang ta hondam klung nangpo ke nangtum ke. Sakori apharman honon klung nangpo ke. Pi pulo nangtum sakori aphan chesong unde. Kerengji aphan mathadunde pule pilo nanglitum bang Bihari Bongali asakor dodun rat ke. Nangli nangphere nangli ke. Acha ta nangchupudunde pute Rajesh Teron Milik nangkehir pangtar pute. Non ke nangli dak komen nangpidun dari. Monument kevang chingkipin nang nangli pen ke. Rajesh Teron Milik nangli pen monument kevang nangli hem neli men vanglote. Lane nangli pen chingkipin nang. Dak neliphan nanglang undari, neli video nanglang undari. Kevirve lang ta ha, neli si kevirji pa ha. Nanglitum si kevirpo, nangli ta virpo, neli ta virpo, vir apetji. Do-an a-Karbi virve, pu konatlo kevirve ke chetheklong ke. Adui ahoi along Urivel Timung aphan pachilo ke, Karbi kevir kalilang ma. Karbi amonit le kechi kali ma. Bihari atum kedamtang KSA atum aphan ketheng kechok. Lake Karbi amonit atum tong kevir ma, mate komatlo kevir ke. Karbi atum ajakong kave apotsi ke areng keso nanglo po. Therak re nangtum lason nangkethakdun sala. Lam nangningjedun. La Bikram Tisso pu amonit he. Oso ta kali, Arleng ta kali, monit ta kali, kopi amonit lo ne la. Angmu me jen jeng ni chan ai amai he. Hiji mara kelang anta ne ke laso amonit aphan ke. Abhi jo theklong anta ne ke kangdoilo. Ne ke tok ta tokdunde alangtum along ke. Monit aphan puno pu alam kali, la-an pin ke laso amonit asonthot agyan kelangno. Amonit ahir ketam chot kali lang, agyan nangkelangno, aning nangkelangno. Sala. Komat ne aphan nangtum chopu hai ma, choningje hai ma. Therak therak re. Komat nangpachejeng un ronset. Nangphan ke nangkangthok chonai nangthok lang ne ke. Sala. Nang phere isi chitinkok kali, kalang ta nangtum la tangka poisa. BJP along ke tangka poisa dolo pu apower chepaklang re. Dak nang power nangchepaklang ri. Horen Ingti Hensek, nangli ke thek-o chitinte pilo ninte, nangli neli along komat nangtok nang ke. Nangli jongsi la pa-an ke buji pute neli along komat nangtok ninte de noi. Thek-o si chitinkok, pilo ne thek-o si chitinkok. Ne ahok alam ke ningje kali lang ma. Karbi ke virve, nangli si kevirji pu ke. Kevir apet kali lang ma non ninte. Adui ahoi along sala. Nangtum chedan nam hai ma lahai. Chedan nam hai ma nangtum lahai adui ahoi along. Pini arni. Ne nangthakdun ke ingtungte, nangpu ke ingtungte, Karbi hijan si chipu ra nang na. Chiningje ra nang na. Sita nanglitum ingtonpo ma, ingtonte neliphan nangketok ju meme junono. Sala. Thekpikpak si chitinkok kak bon. Timung, Timung, choklo ne to, to ho. Pilo ke chokpo, neliphan nangkangton ju meme junono ke nanglitum, Karbi amonit aphan Karbi hijan ke chington kali ma. Pilo neli ke chokpo, pilo neli kangtonpo. Ne nangpulo ke. Nangtum aphan osomar purpur pani chui jeng ta nangklem her he nang pherere pulo ke ne. Pilo nanglitum aphan dam hai he pu ne nangpupe ke dam oi. Pidam oi da, case pidam oi da. Mentulo ke pidampo, dam oi. Sita neliphan case nangpipe aphrang, hala Bidya Sing Engleng he, nangtum MLA he, laphan case pi-an tha aphrang. Lapen ke hala Muna Chauhan itum aphan nangkangton Karbi akhei aphan, Tuliram Ronghang sar aphan, apen ta netum si kepa-i, achoi ta netum si kepa-i pu kali, li kelang lang meme nono nangkangton he. Halatum aphan nangtum pi-an det tha aphrang, ingsai det tha. Anle netum aphan ingsai noi. Pilo kangton a-video paklang tha nang. Komat aphan kangton a-video. Ante hala itum aphan Muna Chauhan nangkangton ke Karbi Anglong arat. Oi non itum aphan nephan non nangtum mesen mesen a-comment nangketokdun atum. Karbi arat atum. Hala itum aphan Muna Chauhan a-video. Anong itum Karbi arat aphan nangpu ma nangpupe. Nangningje sir ma nangje sese. Nangton nangtonte nanglitum pine tha. Paklang ham tha latum aphan. Theklongle lang tho latum ke. Muna Chauhan ingtonte tho. Dipok de hala dak. Tuliram Ronghang sar aphan pasun tuk ta un, parlukrak ta un pu nangkipu he. Lake kuna raja kong pen longte latum nangkelong ke. Lake nanglitum BJP atum TV kachoi ne lo bo. Lam ningje ra ri. Sala mo nangmethang chichini mo. Nangtum hedi non la nephan ju meme junono nangkipu. Ingcham sing no hi ipi nangkipu atum hedi. Mo anisi nangtum Rongma ameng kuji. Rongma ameng kiku arni ke nangtum ta chichinipo. Oh, Horen Ingti Hensek, neli ke khei aphan chinghon tuk pusi Karbi apindeng pavirvedetlo ke. Chingthang thiverlo ke. Khei aphan pine pusi neli ke thekthe noi, thengoi chokoi chokke noi neli kacharhedun ta ne ning hanglo ke. Lapen ne dhorom ta ne cho-othiplo ke. Kopilo ne kechokche ke. Nangpheriji si chitinkok, nangtum aphan nangphere si ne ke ne ok keklem herlo. Nangtum aphan ajoine si neke nang pirthe ke karjap ke. Sala nangtum ko-an ma nangkipu la-an si kachesongji neke. Hala nangtum aphan ta case nangpi ke, nangtum nephan pilo nephan personal nang ke-attack ke, pilo si ipi pu nangpu ke, pilo ingchampi pu nangpu ke, nangtum ta nangpu nangkok he. Sala kacharju un-e, therak vangve sala.